Sere. E vinaka na toki ni sere. E vinaka, ni sa yadra ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, sa kidavaki ena mataka ni Lotulevu. Me karua ni otioti ni siga ena dua na loma ni macawa. Ka vakavinavinaka ena vuku ni qaravi tavi mai na Moniti me yacova na aua oqo. Vavalagitaka mai na. Thank you for coming on Monday till today with still no band. Ha? Vei kemuni na sema tiko mai na vitifm.com.fj, na veiyasai vuravura cava ni sema voli mai kina. Kei kemuni na dau nanamaki tu ena live stream ena veimataka kece sara. We are so privileged that you are giving your time to looking down and pressing the point of the live stream. And Meli Nacalevu, na vakavinavinaka vei iko ena veimataka kece ni live. O dau vaya tiko. Let's do better. Io, io, five finger claps together in 10-1. Rua i Levu Samson, thank you so much for tuning in. Ni yadra ni bula vinaka, rogoca marau tiko. Draki ni dredre bula cava da sotava na mataka nikua e dredre. Your smile will help someone to smile in their smiling into eternity. Samuela Cama, Laite Katafono, ni sa yadra ni bula vinaka. Inoke Inise Liku Quvuniceva. Io. Yadra maleka, Ouch. Yadra vinaka, ni yadra, ni yadra, ni yadra. Yadra maleka, bula sia vei Ponipate Bukarau, vakanuinui vinaka na nomuni veitokani ena mataka nikua, rogoca. Io. Vinaka vakalevu vei BSP Motor Vehicle Loan. Thank you. Thank you, Punjas Bakers Fresh Breakfast Crackers, perfect for toni. Always. Okay, Digicel, io, number one. Network in the community all over the world, instrumental, outside the dimension of the contour lines. Contour. Ni yadra ni bula vinaka vei kemuni tale ga, yes. High Court News. I don't know. Vei kemuni na sema tiko, white. Vei kemuni na sema tiko mai qori ena vuku ni vavarau ni sota, sota ni Tabadamu. Right. Today the Tabadamu 7s is starting. First Fiji Bitter Tabadamu 7s occur today. Yeah. Occur. Yeah. Occur today. Right. In the Ratu Cakobau, the chief ground. The chief ground. Ratu Cakobau Park. Io. Io. Vei kemuni na sema tiko mai na loma ni lori vei taukei, e? Na taxi, na minibus, ni sa yadra ni bula vinaka. Ouch. Io. Ouch, kena i Demesi bata me vakadewataka na draki. Io. Ko tiko na draki ira lai sa beta. Io. Vakadewataka me dua na atmosphere. Please bring your mosquito net with you up there. And we will. Salote Vodivodi, a Ruveni Nauci, a Rua i Levu Samson, keitou lomani tiko qo e Bola Tagane, kalougata na siga nikua. Thank you, thank you. Vavalagitaka na Bola Tagane. The case of the gentleman. The case of the gentleman. Dabe ati nei Debora Railumu. Udu cau, udu cau, udu cau tiko qori. Udu cau. Io, io. Dela Vakavu Musu Veronica. Io. Na vale Ponipate Bukarau, yadra vinaka. Tele Debora. Lei. Lei, away. Right. Na vale. Aset. Qori. FM, Ouch. Fresh Breakfast Crackers, perfect for toni. BSP Motor Vehicle Loan, kei Digicel MyCash. Ia, vata me siga na Viti FM, vinaka vakalevu vei Punjas Bakers Fresh Breakfast Crackers, perfect for toni. Vata kei na vei Digicel. Motor Vehicle Loan, vata kei na vei BSP Motor Vehicle Loan. Io. Kei Digicel. Ena ratou veitokoni tu vei keda na veimataka kece sara. A very good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. We are now to our time to the Ouch Palagi. So I would like to take this time to thank all of us here, there, and everywhere. Io. Islanders in the villages, all of those of you are in America. Also the drivers, the passengers, those of you having breakfast at home. Io. Butter, peanut butter, any butter, Flora butter, your butter. Thank you so much for, I would like to thank you for coming towards this morning. Thursday morning, second day, last second day to complete the week. Thank you so much for working hard from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday till today. God bless you. Be happy and smile and fruitful and multiply. Io. O, right, wa, ia vakasucu. Ia, qo vei kemuni na wekada ni veitokoni voli mai na mataka ni edaidai. Io. Neitou soli qo e lekaleka sara. Small, small. Qo me baleta tu ga na veimataqali dredre, da dodonu mada. Ai. Vada, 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 vada. Ai. Neitou sa dau tu na yaqona, qai sa tukuna mo na ni qiri mai o ratou mai na koro. E cavuta mai mo sa liu i na koro. Mo qai dredre. Mo qai dredre. Okay. Teu. Io. Vinaka vei kemuni na, okay, keitou na veitokani, na mataka ni veiqaravi ni koqo. Niu mada na kere vosoti vei ira lewe ni vanua, se cava mada na vuna a cavuta mada mai vei keirau, io, vei keda. Okay. Io. Se cava mada na vuna e vaqori tu kina na domoqu. Okay, era na, ni vata ni droga tu na domoqu, se, io, vei vosa valevu. Right. Sa kerei Demesi, Ouch, me sa gusudaru. Io. Gusuqu tale ga ena vukudra. Io. Ena noqu kere veivosoti. Let, Demesi, okay. English. Gusumu me ya tu. Io. Let me your mouth enter your esophagus. Io. Let me your mouth enter your esophagus. Io, io, io. Let me your mouth enter your esophagus. Bula vinaka Soni Galala, io, mai, io, Anthony Georgia, vakarau tu ga na moce, io, na bogi levu, keitou, right, sa vakanuinui vinaka tu ni bogi levu ni Vukelulu. Io. Rosi ni Gau fruit juice, io, Isimeli Bola i Bau, bula vinaka mai Malolo. Io. Io. Amelia Tabani mai Kaya. Io, io. Bula vinaka Rosi ni Gau, io, io, i Breve. Io, io. Efraim Luvata, dou, io, bula vinaka qo ga. Okay, vakadavutaka, vakadavutaka. Victoria. Ararat, Victoria, Melbourne, Eparama. Qori. Io. Martha Mendel, bula vinaka, io. Mino Mana. Io. Ouch Mama from the crew of On the Go Mobile Service Station. Io, Ouch. Victoria Parade, Mino qai vinanumi Petero Alesio Mino of Raiwaqa, sa loloma tu ya. Thank you. Tupou Bale, Vunilagi. Mo i voso. Kavu. Nomu liga. Dou yadra, dou bula vinaka. Martha. Nomu liga. Rukuruku Levu ka vola, yadra bula vinaka. Okay. Io, na cava mada na vakadewa ni vosa ya, Ouch? Io. E cava na program qo ni Maria Solomone? Io. E cava tiko na nomu liga, nomu laga? Io. Na cava kena vakadewa vakaperitania? Nomu liga, nomu laga, your hands, your lungs. Ana Matalo, yadra vinaka. Inise Liku Quvuniceva. Io. Hygiene staff, io, at the CWM Hospital, vakabibi vei iratou ena East Wing. Io. Kei na Quvuniceva family e Waisa. Io. Na vua kece Naitasiri. Io. Your hands, your lungs. Wow, okay. Tou sa kemu tiko na kari. Oh, so, okay. Alright. Na veimataqali dredre qo. Qori. Na duidui tu na dredre. Io. So, na veimataqali dredre, eda mai marau tale ga kina. Na mai dredre keda tale ga. Io. Ena levu sara na gauna. Okay, qo na nodra dredre na goneyalewa. Ia, ouch. Au kerea na dredre mada e dua na goneyalewa ni valagi. Ni soli vua e dua na ivutu senikau. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Okay, right. Toto, right, ano, right. Catch her. Right. Okay. Dua na lewe ni Uganda. Io. E dredre ni sa ratou lakovi koya mai na vuvale ni tagane. Demesi. Dua sa vaka e tau tani, sa tau tani waqavuka. Sa na dua luve ni ose. Okay, right. Ouch. Io. Na cava, e dau dredre vakacava e dua na lewe ni Wainibuka? Ni bomo mate e dua vua o Wane na loading boy mai Korovou. Okay, ouch, vodo, ouch, ouch, vodo tale, vodo tale, vodo tale. Io. Dua na gone lewe ni Wainibuka. Io. O koya mai volivoli Korovou. Roge sota vata kei Wane. Io. Gone kelekele, gone loading boy ni minivan mai Korovou. Ke gone lewe ni Wainibuka, ni bomo mate e dua vua o Wane na loading boy mai Korovou. Io, ke gana. Alright. Dua na goneyalewa ni Nausori. Io. E? Io. E, puka tiko mai Nausori. Right. Ni sa kubi tu ena loma ni Whistling Duck. Me sa dredre. E, me sa dredre tu, ouch. Mai, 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 mai. Namu. Lako tani, namu. Okay, ouch, go, go. Okay, ouch. Io. Dua na goneyalewa ni Vietnam. Io. Se dua na buinigone ni Vietnam. Right. E sa dredre ni sa kila, dredre ni oca. Io. Levu tu mai na nona job ena loma ni veiraisi. A, ose. Ka me vei dredre ni oca, ma sore. Oca. Okay, sa raica tu mai na nona ta. Okay, raica na nona ta. Awa. Okay, dogo. Qori. Tou sa ta. Io. Mai, dua na buinigone ni China qo, tou sa tei vakalailai. Tou sa via, e? Tou sa via sese vakalailai. Io, tou sa via vakalailai. Qori. Dua na bako qo, okay, qo. Aseli, io, me kabakaba. Qara na levu ni qo ni nguraki tale tu qo, sa via tau sese. Okay, ouch. Io. Io. Dua na gone, buinigone ni China. Qori. Rau veinerevaki tiko vata kei tutu. Io. Ena nodrau rumu. Ni oti mai dua na siga cala. King, king, kang, king, king, kang. King, king, kang, king, king, kang. Io. Toso vaqo. Oia, oia. Oia, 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 oia. Okay. Alright, dogo, dogo, dogo. Io, mai. Ai, oti sua, oti. O sole sara nomu vinaka, totoka nomu dina. Io. Dua na goneyalewa ni Kadavu. Isa li. E dua na goneyalewa ni Kadavu. Ni se bera ya. Io. Dou yadra vinaka. Io. Na sere me votai e Navuniyaro. E Yaro, Lutu, Wainibuka. Io. Io. O Buna, o Makubuna, o Steri Loreni kei Ioane Waqairatavo. Sa tu mai kira? Ko sa ka kece ga. Hey, everywhere. I don't know you. Isa Liku. Ana matalau tu kona mi Atu me dredre vakaira na kai Bau. Hey, oso. Okay. Ouch. Yes. Ouch. Okay, dredre mada e dua na goneyalewa ni Kadavu. Ni sa tukuna vua na nona boyfriend. Bogi nikua vakarautaka na nomu kato. Daru sa na veidrotaki. Oti sa kei dredre malo i muri. Sa tagi o ka. Tagi lagalaga. Tagi lagalaga. Tagi lagalaga. Right, right, laiva. Tagi la kuni tagi. Right, right. E, na lai lomani ku vinaka. Right. Me. Me. Okay, dogo, oti, oti qo. Demesi. A cava? Dredre mada o King Kong, ko dou act-taki. Lulita mata ca, King Kong lulita mata ca. Io. Vakatau tu na yalala mai Bollywood na ka sa tasara vata na mataka nikua. Wailai, na sake dau dua na vinaka vata vei iratou na qaravi tavi tiko ena Kasi Fire Station. Io, io. Seni Bulilela, Liz Turagakula. Io. Oh, yeah, yeah, yeah. Dibuna Naqica Tabua. Io, io. Wise Roko Demesi, vakayadratou yani qo era na boys ni Rico Business Center. Isa, vakayadra vata vei kemudou kei ratou na nomudou squad, vakanuinui vinaka na vuni veiboro ena mataka vinaka ni daidai. Ladies and gentlemen, that's the Ouch Palagi Show. Thank you so much for tuning in. Hope you will enjoy and help you this morning to take away. Oti, oti qo. O dou sa, e dua ga na cauravou nikua. Ka so na dau milamila da kuda, qai tu na yagoda so na part da dau lasa vei keda. Io. Okay. E kerekere dua na boy ni Wainibuka. Io. Me mila na dakuna dua na boy ni Dawasamu. Io. Io. O koya na boy ni Dawasamu ko qai lai tara yani na vanua ka dau lasa vei koya na boy ni Wainibuka. Io. Io. Isa, dredre na boy ni Wainibuka. Dredre na boy ni Wainibuka. Io, me vakakonikoni. Kerekere, Ouch. Me dredre mada na mataka nikua. Suru. Achu. Dredre mada, oti, oti qo. All right. Dua na yalewa ni China. Io, io, io. Sa yaco yani o koya. Io, io, io. Qai nanuma o koya ni sa yali na kena nulu. Io, io, io. Voso, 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 voso o koya, sa kila o koya na kena nulu qai tu cake, qai katuvu nona dredre. Right, qori sara ga. Io. E vosa katakata. Io. Iko na vosa vakaChina. Right. O koya na kena dredre qai cakava. All right. Io. Tata tuku sukati, taka noodle kai kina. Io, io. Mo wai tu kai tete mori. Io, io, oti, oti. Oti, oti, ala. Io. Vosa dusidusi o koya vei iratou na gone. Tata si kaka ko noodle kai kina ka empty ka. Empty ka. Io, io, io. Dusi o koya na ketena. Water. Io. Tote lala. Sa saka me dredre tu a malua. Dredre ni oca. Dredre ni oca. Na veiwekani, ke na mataka ni mataka, ke warai, ke tonu na lago, ke tonu na panji ke. Sa qai dredre toka. Sa qai dusia toka na nona qavavo, ni sa vaka e kila o koya ni sa ca na nona qavavo. Sa ca na nona qavavo. Way away. Woo, lei. Hey, vinaka vakalevu BSP, Punjas kei Digital. Na veiwekani qai like taka, heart taka, share taka. Dredre mada dua na gone dredre. Aio. Wei. Ei, toro kere marama, toro mo kere gone yalewa, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemuni na lalai, nuitaki ni na marautaki tiko na noda veisemati. Da mai dredrevaki tiko, da marau tiko vakalevu. Draki ni dredre, bula cava da sotava ena veisiga, ena mataka, ena veimataka. E dodonu meda marau tiko. Ena mataka ni koro, na caka maka se bera mada ga ni vayadra vei dua. Io. Vuqa na gauna sa da dau yadra mai, sa sega da dau vayadra mada ga. Donu vinaka. E? Vuqa mada vei kato ya sa mu vei rai vale, ka ni vei ira mada, i dau yadra vinaka. Yadra vinaka, ko, Dau yadra, dau yadra vinaka. Vakamoce vei talevoni. Ha? Vakamoce vei nomu talevoni, o koya sa vakayadra tiko mataka. Io. Vakamoce vei koya, vakayadra vei ratou na nomu family member. Alo, tovi ko Rosi ni Gau. Isa Rosi ni Gau, iko tu ga noqu bula taucoko me yacova ni kabasu na mona savu dem. Lis Turaga Kula, bula vinaka. Yadra vinaka. Bula Demesi, bula Atu, bula Paula, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Tomai Savu, vinaka vakalevu na sema tu mai na mataka nikua. Ima, iko qai mai kacivaka na news, e? DK Kini Lovo, Waichui, sa Waichui tiko la mai. Nanuma dua nomu likes. Io. Dua nomu heart. Right. Vata kei na levu na nomu share. Donu vakavinaka. E? Na vakanuinui vinaka, mataka tale ni mataka, au tiko ni siga ni loma ni macawa. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara. Sere Hamilton, na Delaia Tova, Saula Radidi, na Rosi ni Toki, Veaba. Rosi ni Gau. Rosi ni Gau. Dredre mai, dredre mai, dredre grog, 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 grog. Asini rawa dredre. E cava ga? Rawa dredre. Kaveni tale mai valagi, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Tarai Babs ena mataka vinaka. Me cava na gauna, ena mataka, ena mataka, na bulabula. Me yacova na gauna da na veirogoci domo tale kina. Io. Ena mataka ni mataka, qo nomuni toka ni Rocks na buta Ouch Mama. Qo kumudu. Ni moce, ni moce, ni kalougata. Rilo Skoi. Bula vinaka, bula vinaka na Rilo Skoi, baba, vanua ni veikoti mai Newtown. O, vinaka. Kena boso qo, Rilo Skoi. Alright. Ni mataka, ni kalougata, ni moce, ni marau, ni marau tiko.